Azul inelmaden d tinelmadin, hayyi daɣ didun ɣer temsirt n umsawal, aswir wis 2, tasugert tis 7, adlis Tifawin a tamaziɣt. Rad giwen ttreɣ ad teẓrem tawlaft-ad. Ẓrat tawlaft-ad, tinim ma deg-s tẓerram. Swingmat. Ayyuz! Azlalam. Azlalam. D mit yaḍnin? Ayyuz! Tihirit. Tihirit. D mit yaḍnin? Ayyuz! Isadden n usikel. Isadden n usikel. Ayyuz! Asaka n imikiln. Asaka n imikiln. D mit yaḍnin? Ayyuz! Asali. Asali. Ayyuz nnun, ɣilad rad tesfeldem i umsawal nger Ḥemmu d Idir. Nger Idir d baba-s Ḥemmu. Baba, baba, riɣ ad awiɣ azlalam s tinmel. Awi-t, mac iqqan-d ad tessent aselgen n ubrid. Ma d-igan aselgen n ubrid a baba? G umezwaru ad ttamẓt afasi nnek. Tis snat, iɣ terɣa tifawt tazeggaɣt tbiddt, iɣ irɣa uzegza tezrit.